Makkeda malessi ko, maka de' malessi kasi' na de' gaja makkulaing. Koro dipaneddingi perasaanna po uiti pongko'ku, boh. Ko to engka masagena di matona namo nulle kedo manuangi de'. Ne pede' monro ka' seddi pede' lumpuh. Tekkeng manu ija. Ceddi mani. Dia besar ceddi he. Ke makkaja. Gimana ro? Wis tapi mani. Ini harga biasa maloppi de'. Baja ittenta mau e mabbani tu konye. Manu ko matu iya. Kenani ruma' ki tello manunra ro. Ma' ki tello e kononi. Pura. Rupa tetto, as rupa tetto, ngate meng padan ridan riku. Koro mappuasa ta. Atarian, meja. Tuh. Ke matasa dipasuni dolo. Iyo. Kamu ko mabblo ni. Naseng lo kredisi ya, mi, pula dua. Namu ko ni mae, namu aku ko. Mae, labo anu. Labo tu ko. Iya, ko apposangi ka, natung ke metau, bangsa e rore Aji Nemma ko manu, eloki ko, metta mele de' ku lokka-lokka ni. Terus ko. Iya nye wa rugi, maderri ka ru ko elli manu de', ka ke to melli-elli. Ya, ya. Ena, engka-mengka mo konro. Ega ko ena di lalenna seng tawe. Sisala ko apposangi, apposangi lagi. Cuma ye ko engka matasa dipasuni, ko engka da manu. Engki telo mali de', na nattama di lale de'. Biasa dondolo, iya mi ko pura ni matasa ni, namo de' pa pura sanggara. Na anu ni dolo, na pepo, to dapat kiri. Ko manu kada, manu makkeda, anungang asi koe. Anungang siaga ellinna sitalang. Enye pura decua. Pa iya ki de' gaga sadar berteman, maka made maneki. Jaji tengnge bauti e. Lo dolo daerah berteman mana tawe ko di waktu, Pak. Pak, kawan saya. Dan ko, Pak, madari pula di cumene aga. Iya. Saya ko ya mabblo. To Maros mi tai. Kalau apa satu arus? De, iyaro, maka dia de' ganu, kono ni mammi bawa, jadi iyaro. Oh, ya mi, ya mi pame. Iya, iya. Lo kira dasar, maka yang kini, udah dopi. Ada ya mi, Pak Tobot, toto cumene. Era mana berteman, jadi ko napa? Iya, saya biasa ko mappesang, sama binena i Reping. Anu ni yari tu. Dari kono di Polmas, alena mattelepon ka ko. Pan nomorona. Ai, mai aburang ere nai isa mabbeppa. Edona. Iya. Ada pura maka di imunni, binetahi. Pa ko pura ni nasasa di magello-gello, massu mata aja ni desi ko. Iya, iya, iya. Masa ko de' na cappu, iya batul lah tu, ko de' na cappu. Masa rekeng, masa tau biasa ko di Maros. Mattajengi pabbalu beppa na de' gaga, maderi kita di, ada ka mabbalu beppa iya. Saya. Apa kata orang itu pe? Mattajengi mata dia. Iya, gagang. Biasa ko, iya, iya, dapposange ko, iyaro bine anuna i Emma, bine anuna i Anca, matuanna ji, anuna ji bade. Matantu mata jalangkote. Tala bido apa sebab ko? Matantu mali jalangkote, sis. Lalu hore ko, Daeng ta Tanra Lili, selamat bergabung. Sare ke iya. Iya mabblo. To Maros na iya mi. Eh, ka e ku mani nomorona e, tena. Cuma makkeda engka beppa e ibalu. Nani, ne, gara-gara ya motor kan ini ta sayang. I Cunni. Satria Cunni. Satria. Gara-gara ni to upload di Facebook. Di matu makkeda ko bawa. Di Bone ka ini, anu di Bone, jangan to maru. Eh, ko manu de' na ditidai langsung ya, oh, tira dolo iya e. Harga Cina pi tira ini lokal lo, Pak. Moto ka tette 12. Tette seddi, moto. Penang ke wapi sau, pura loro, jokka ka. Sena. Kencana papposang. Dari karo makkeda, cening karo, anu, de' uri ni, Pak. Eh, de' to wanu lelo ke mattarawe. Pak, iya, Pak, di dappi suk mappakki. Beda matu motoro e. Jane, berburangi anu, baka-baka, tapi. Karena kamu lada apa di YouTube? Nagande na yemmi. Bah, doka meresa. Berburangi baka-baka. Engka baka-baka untuk daftar lebih pada susu. Napa diterotopi kan nek koke-koke. Iyanu, atau nai nurusia singkat to, kulit pekecce tosi. Tama tolo ke kue. Iyanu biasa beda, anani beda, salmia makebbu to. Ne apa koro ke cina nanu, mappesang mani mata pa nanu bawa dia, dena lokka mala dia. Iya. Ko mappakkoro bawang, salah, jadi lo malaliang. Iya, lo matto tette mate malaliang. Ero makkeda mappesang-pesangi. Lai matoi. Anu, dalle-dalle anu bae ro. Dalle-dalle anu bawang apa ko de ewe. Biasa meri ko mani. Biala lota lebih pada tuso. Coba malessi-lessi nama waddini. De gue burang anu ke motoro. Cuma iko makebbu no bawang iya, na lokka lao. Nai engka die kina di talo temanu makkeda ka iyo sappa onrong. Iyo ko manu penoran. Ala liang. Mabbalu, mappatasa kadde ko ma, na penoran ni saisa ko onrong na balu. Kalau makebbu no na anriangi ko. Kebbu no anre makebbu to es buah. Katona beppa ku penoran. Ampun. Pamassana biasa ko anu. Ya jalangkote maderi lo tasiratu sebbu. Panada. De to nganu wa pisa-pisa. Ada ke si bure ya, ya mak duanga. Sanggara-sanggarakang. Ya kade, baik sehat itu ya mak pura mau. Tellu bakal lah. Tunu aku salah ya. Tellu bakal lari celo dena joli ir bungena. Dena kalla. Ko maning lokkani na nungang, na sanggarakang. Bisa na mapputara. Eki. Ambu tona cindelo. Madada rana masole. Kodi maru ma te, ane dena. Pabolo beppa mammotoro matto. Mammotoro, mammotoro. Dewa sana lalalian ro. Iya, anu kuro ini mammotoro tolo kena anu aro keranjang bangsa onro sesa ko pakkuro na, na sio di boko. Iya, apa na pasilonjo-lonjo nyaterona. Apa ko motoro? Ini dari semua motoro. Tapi betul kong kana ana manu ne nana makko massikola. Iya pura ya mi. Gandengnya. Dawa konri. Mesti pa matana. Ko manu lepana de mi. Kami ke matu iya matana tajeng. Usaha ke mammotoro ki. Waddi lokka maneng ro kantoro-kantoro desa. Kantoro desa. Kok mau kemana? Anu desa lo mau anu. Desa, saya kantor. Biasa pak bunga makebbu ku cindelo. No kapa kelenna dolo. Halo, di. Bukannya je ke mat pas. Sikola-sikola e. Sikola-sikola SD. Ini pa libur, massikola, anu, bana nak, ko puasani? Dia usah biasa, tinggal pesan cerita. Makko ko he, isi sekoro, ya, seni mabbalu. Di sikola e. Kanting. Kawan saru kantoro-kantoro e. Ko pernah diingat biasa untuk macam kantoro e. Maderi-deri sempak. Ko di kota dia memang. Di Bone, di Bone ya gitu. Dari dia disempak. Di kota dia memang, pa itani anu yang biasa ko manu ki, bah. Saru e di buat kampong ni ju biasa. Deh, lokkani mellini anre bawang. Ai ko te ko nyawa pakun mappesanni. Bale tapa, lawa. Wih, melli ki lawa. Ega na dia. Ani masab. Biasa. Mapperi-perini lokka kantoro e. Kalau ki terlambat, atau terlambat ki. Betul ni matu purani anu deh ke absen atau purani upacara. Nappa ki sappa anu lo sappa untuk sarapan. Nah, kene karo biasa. Ko engka pabbalu anu. Ko engka pabbalu, pabbalu mammotoro lepa. Karaku baranna pa. Tapi diborong. Apa ku motoro ko sehat ni te wedding ni lokka wedding lokka malaliang. Di pada icira sama lokkani konro. Pasara lokka di cumene deh. Pa anu mappasare tu ga malaliang anu konro. Magatti ita we lokka konro do ka mamoni pura makebbu ta we berusaha si. Sebelum tette tellu kani te konrati. Ni dena anu. Nek bangsana ko engka anu maderi maka manu ni te mappesan. Kae mappelo pakkoro biasa binai muha. Gabura tasitalang. Imunni. Jadi sebelum anu, sebelum ngapuasang, harus ka dolo rajin-rajin memang meng-upload. Jadi si rekeng siulengi. Kan siuleng mani nappuasa ta? Siuleng mani patang gelas eddi. Jadi harus na rekeng rajin-rajin memang meng-upload. Rajin sa tiar me ara anu na mare mami rua di laleng baluang.